Мшбзи, Аруджан. Мшбзи узгӏайтӏ, Къапльан. Асиятгьи дабу? Асиятгьи даъапӏ аныла зджьара. Учушма, Къапльан? Сгвы гьазгӏайуам. Ахӏ Токъан дгьгӏамшылма? Момо, дгьгӏамшылтӏ. Ауаса хӏджвыквылра атахъыпӏ, тшдырхӏазыргӏатӏ, йхӏван йгӏайцхӏатӏ. Е, Къапльан, йсзыруа сара тажвгьи араса йъасхӏвауа. Мачӏкӏ суачважвара стахъын йауашызтын. Йауа, йзымуа? Аса тӏакӏв гӏашӏас. Бара сан былгӏвызапӏ, Аруджан. Сбыздзыргӏвитӏ. Анышвынтара уцазма, Къапльан? Ауи аъара угвы закъвурпуайа, счкӏвын? Анчва йузихаз закӏгьи узазыхушым. Йгвы гӏауымрабгъан, Къапльан. Йгӏасгвынгӏвитӏ зымгӏва, Аруджан. Ауаса йшпасчпарайа? Уара ужвыгьи учкӏвыныркӏвапӏ, Къапльан. Сквш 40 ракӏвпӏ узту. Унагӏвара учпахыргьи аурын. Тацакӏ дсурбазарквын бзи йызбун. Кӏьасахатӏ. Бара йбдыритӏ, Аруджан, сара аныха схӏватӏ ари апхӏвыспачкӏвын анпса дазымырбарныс. Аба, угӏай! Асият! Аджвыквылра йхъвыхдзама щта, Къапльан? Датша акӏгьи гьсгвапхум. Айфанд Тольыстангьи хӏгвыгьи гьгӏасгвынгӏвуам. Хӏсабиква гьауыр бызшвала йрыпхьарныс йтахъыпӏ. Азджьакӏ ауи йыцыркӏитӏ, азджьакӏ ауи дырщныс йхӏазырпӏ. Аба, цӏабыргума, Тольыстан Къвыръан акӏвымкӏва урышв бызшвалагьи хӏайрыпхьуштӏ рхӏвитӏи. Йгьауашым, йгьауашым араъа хӏанха. Щта хӏабацуш, аба? Хъарапӏ, Асият, Астомбыль хӏцахуаштӏ, амсылман цкьаква ъану. Ачӏвыйа, хӏара ауаъа кӏара зны хӏбзазузма? Щта, Асият, апхъанчӏвиква шырхӏвауала, ауаъа зны хӏара хӏбзазун. Йгьгӏвымадзам ауи къраль хӏара хӏхъазла. Йара акӏвпӏта, хӏгьи гьхӏхъазым рыла йауата йхъысхуа. Хӏаргьи ауат хӏрыщталапӏ. Ага ухӏваргьи, ауи дузымгӏвуа мсылманпӏ. Араъагьи мсылман щардапӏи, ауи тӏугу хӏымцауата араъа хӏанхаз амуайа? Бара хӏабачва йырхӏвауа баздзыргӏвы. Сара ахӏ Токъан сйачважватӏ, сйыргвыгъатӏ, йтшква ащхъа йцхъсцарквын Астомбыль апны нхарта бзикӏ сгӏайауырныс. Апсуаква рпны хӏнадзара асхъан йтшква хвы бзила йтиуашта атенгьыз хӏахъигуштӏ. Астомбыльгьи ауи йгьхъарахым. Йгьатахъым! Йгьатахъым, аба! Нана Аруджан, сара атенгьыз сачвшвитӏ! Ца, сара ссаби, ца. Ца, прошу. Ца уажвы сйа. Асаби йылхӏвауа тамампӏ, Къапльан. Ахӏ Токъан ймагӏны уаргьи йуымдырума? Йазнагуала. Мачӏма ауи гвымхарадза йузихапхьаз? Йазнагуала айаратква, Аруджан. Ахӏ Токъан аргангьи дгӏасцхърагӏатӏ. Сызлайыхӏвалакӏгьи мо гьйымхӏватӏ. Уызтампшы сакӏвар жьыжвхьала йчвыпӏ, Къапльан. Бсдзыргӏвы, Аруджан. Бара щарда ббахьатӏ, былагьи щарда дцӏсхьатӏ. Ауаса ани асаби лбзазара джвыквылгӏвацатӏ. Йара акӏвпӏта, йгьхӏхъазым схъа джвыквызгахуа. Уадыргӏванагьи. Уадыргӏванагьи йгӏаншуш Аллахӏ йакӏвымкӏва аджвгьи гьйдырам. Щта, йшпасчпуш, сджвыквымлыкӏва йымжвымуазара сабта хьапакӏ швзадызгалтӏ. Сара бара йанакӏвызлакӏгьи анта бспхьадзун, Аруджан. Аллахӏ дбзыразхатӏ, сара йсзымдырдзакӏва Асият къатӏальти хӏайпшдзадзи ллабцӏаз ахъазла. Ай, йыздыруазда, Сатаниа, бнышвынтара йгӏаквсхыз анышв напӏыкӏ ахӏа гвырбзига сымамкӏва мгӏва сыквылныс. Аба, нана Аруджан йылхӏваз цӏабыргума? Ари амагӏныйа? Ари бан рыцхӏа лнышвынтара йгӏасаутӏ. Уара ауаъа уаъазма? Щта. Йзачӏв пшдзадзайа! Ауи ахъазыта йгӏайитӏ. Бара бапш йхъазыта йкъаъапӏ. Саргьи ббымбагвыщатӏ, сара схвыц. Щымта уангӏаспуаз асхъан ацыракв гӏатшкӏлан бан рыцхӏа лнышвынтара йаквкӏватӏ. Хӏаджвыквылхуа йчӏвыуазшва сыла йгӏацӏалтӏ. Йаъахым унйызхъвыцуа акӏгьи угвы гӏанагхитӏ. Йчӏвыуаз лара рыцхӏа лпса акӏвызтын щта. Арахь аригьи амагӏныйа? Аригьи бан рыцхӏа лнышвынтара йгӏаквсхыз анышв напӏыкӏ акӏвпӏ. Аллаху гӏальам, хӏпсадгьыл ангӏагвалашвара асхъан йгӏатыхӏхлапӏта хӏапшлапӏ, хӏачважвалапӏ. Йхӏымазтӏ ари йтасната йара. Щта, сара ссабиква, Аллахӏ бзиракӏ, йа Аллахӏ, бзиракӏ Аллахӏ, йа Аллахӏ, гӏашвпыригаргӏатӏ. Мгӏва бзира Аллахӏ швынйаргӏатӏ. Ари адуа, ссаби. Сшвалахъапӏ ауи нкъвга. Йбымрыдзын, йабацара бжьара багӏвнахча. Най, Асият, нгъа. Аллахӏ швйанамын.